افكر عدة المندرين تصير ما تصير. شلونك؟ الحمد لله. شلون اهلك؟ مطر عليها؟ عبصت المية. غادي على هذيك. والله العالم زاد كانت، يعني، تقدر تزرع بس ما تزرع، ما تزرع. ليش؟ يقول يعني تزرع، يعني ما تقدر تزرع. قليل يزرعون. هلا هالقطاعية شوية عندهم، مال عندهم. العيشة موفرة. لو العدو دابتين عايش. عايشين أحسن، أحلى عيشة. هاي كانت هيشذان، هاي شفينها؟ كانت بطولة الآدمي، نغرف منها بطاس. هذيش الأخرى، زاد كانت بطولة الآدمي، نغرف منها بطاس. بي بير الحز فوقها، منه بالطاس. أخرى وحدة، هذا كانن أربعة هين. طافحات، طفحان، ونغرف الحز جفن راحة. دوابنا إي نورد، على هال تشرب وتمشي. الحز زين اللي بالبيت نوردها. ما بي مي زين، ميتنا زينة، اللي هي مالحة ولش. ألا مي البير هذا، البير الدولة، شوية ثجيل. قبل، أني مالي 50 سنة هين، يجوز لي 40 سنة هيك شذا. لا، لا، كملت 40 سنة هين. مالي 50 عندهم. بس هم قبل دوري، يجوز إلهم 70 سنة، إلهم أكيد من الـ60 للـ70 سنة ساكنين هنا. والله النبعة شاهدة علينا كثير، عشنا عليها. فايدتنا والله منها، يوم تطلع بيها أعشاب، تطلع والله حتى يسوون النسوان، شذانا يقصون ونغمي بيها الدور، قبل والله نغمي بيها البيوت. الحز ما ظل، ما عاد، ضعيف. والله ما نقبل عليها، محتفلين بيها، نغسلها كل النهار، تا نشرب مي منها. والله لا نقبل عليها ولا شي، يعني. لونها هيشذان مشان الشرب، ما نقبل عليها. زراعة، أهل ولا نستفاد منها، بس ما عاد يصير عليها، قليل، ضعيف صار. والله احنا، يعني، العالم محتاجة، المي مالحة، ما عاد تنشرب شمال، مو؟ اي، بس احنا والله هاي زينة، يعني، نشرب منها ماشحة، مشيتنا زينة. لا، لا، والله زينة، والله خفيفة نظيفة، ما شاء الله زينة، بس انها صارت ضعيف. قبل كان مثل البيار ونغرف منهن، بهذه هيشذا نغرف. الوادي هذا كان كله نبع، كله نبع. إي، معروف جبل عبد العزيز قبل، يعني، دورنا احنا كان كله نبع هذا، وكان هنا يقول صجر، يقول صجر كله للوادي ذا. الا تطلعين على الجرية بيها المستوصف، والحز ما ظل شي، راح. الحز راح. شوف. ها؟ عبيتي؟